Wie sent en daut Thema von, wie wellen de Woarheit seenen un de Woarheit woat ons frie moaken. Un nu well wie en de Woarheit nenkjikjen, waut wie en Matäus 5, Varsch 22 un 23 finjen. Wie kjikjen aul no de selwje Varschen en de vea Unjahoolunk, waut doa sajcht: "Un jie Frues, siet june Mana soo unjadon, aus jie däm Harn sent. Wiels de Maun steit äwa siene Fru, soo aus Christus äwa siene Jemeent steit, fa dee hee sikj selfst hanjeef, äa Heilaunt to sennen." Un soo hia sajcht daut, de Frues sellen äare Mana unjadon sennen, soo aus see däm Harn unjadon sent. Un soo, Frues, waut meent unjadon sennen? Daut äakjelt junt aul, nich, wan wie von unjadon räden. Daut es soo oajch rutjebrocht worden, daut de Frues äakjelt daut, wan wie von unjadon sennen räden. Dee wellen daut goanich hieren. Daut es, sajch ekj, meist krakjt een Flakjwuat fa dee, wan wie räden von unjadon sennen, nich? Un soo meent daut, de Maun saul dan no seenen, daut de Fru am woat unjadon sennen? Nä, daut kaun et nich meenen. Dan wudd et sennen, Mana, siet doano, daut june Frues junt unjadon sent. Daut sajcht hee to de Frues. Siet doano, daut jie june Mana unjadon sent. Soo, daut es nich ons Mana äare Oppgow, doano to seenen, daut de Fru woat unjadon sennen. Soo, Gott haft ons een frieen Wellen jejäft. Gott haft ons aus Mana een frieen Wellen jejäft, daut wie kjennen entscheiden, waut wie wellen, un hee haft junt aus Frues een frieen Wellen jejäft. Un soo, woo wudd ekj dan die kjennen moaken, mie unjadon sennen, wan nich mol Gott die moakt unjadon sennen? Jo, daut es een bät soo. Wie jleewen, daut unjadon sennen meent, okay, dan kaun de Maun mie romandren. Un daut es nich, daut es, aus du sajchst, Gott haft ons een frieen Wellen jejäft, soo daut daut nich unjadon sennen. Wan Gott selfst ons Rot jeft un ons prooft to halpen, oba hee lat ons dan noch de Entscheidunk moaken. Hee lat ons mau noch de Entscheidunk moaken, wie kjennen no de Hal gonen, wan wie wellen. Soo wiet lat hee ons de frieen Wellen. Hee deit ons selfst nich mandren. Soo daut kjemt nich ut, wan hee dan to dän Maun sajcht, dee kaun de Fru mandren. Soo, waut meent daut dan unjadon sennen? Meent daut, daut jie Frues motten bloos jo sajen to aules, waut de Maun sajcht, waut hee well? Kaun uk nich sennen, wiels Gott sajcht, hee well dän Maun ne Help jäwen. Un woo kaun dee ne Help sennen, wan du bloos emma jo un Amen sajchst to aules? Like, aus Gott daut sach, daut Adam auleen wia, säd hee dan: "Okay, dan woa ekj die ne Foot moaken?" Hee säd: "Ekj woa die ne Help moaken." Un wan wie bloos jo sajen to aules, dan sent wie nich de Help, waut Gott jeplont haft. Soo, daut kaun uk nich daut meenen. Un dan daut aundre Dinkj es, to de Kjinja woat jesajcht, see sellen jehuarsom sennen to äare Elren. De Bibel sajcht, daut es daut. Oba to Frues woat nich jesajcht, daut see sellen jehuarsom sennen. Daut es een Unjascheet. Jehuarsom sennen, daut kaun sennen, daut onse kjliene Kjinja woaren mau eemol froagen: "Mami, wuarom saul ekj daut?" Un dan saj wie bloos eefach: "Wiels du saust jehuarsom sennen. Ekj hab daut jesajcht un du saust daut soo doonen." Oba to Frues sajcht hee unjadon sennen. Daut meent nich bloos daut doonen, waut de Maun sajcht, oba dän sien Hoat kjanen lieren un proowen dän to vestonen, daut eena kaun met dän toop Entscheidungen moaken. Un dan selfst soone Entscheidungen moaken, aus eena weet, daut de Maun woat jlikjen. Daut es een Poat von unjadon sennen. Okay. Ooda meent daut unjadon sennen mau eemol bloos fa jane Tiet? Ekj saj mau wada daut soo, daut Gott daut well haben von de Menschen, oba vondoag es daut nu, läw wie en eene aundre Welt, eene niemoodische Welt. Daut es de aundre Sied von dän Growen. Doa sent dee Frues, waut jleewen, see motten bloos jo sajen to aules, waut de Maun sajcht. Un doa sent dee Frues, waut jleewen: "No, ekj bruk nich mea unjadon sennen, ekj sie krakjt soo väl wieet." Un dis Varsch rät nich von wäa mea wieet es. Dee rät von waut von Oppgowen Gott ons jejäft haft. Daut es nich de Fru mea wieet, uk nich de Maun mea wieet. Dee sent beid sea väl wieet bie Gott. Un wie motten waut checken, waut es de Oppgow, waut Gott ons jejäft haft. Soo, en Werkjlichkjeit, wan wie nich vestonen, waut unjadon sennen meent, dan woat onse Ehe doarunja lieden. Latst räd wie uk von een Varsch, wua Gott sajcht: "Mien Volkj mott lieden, haft een schwoaret Läwen, wiels see nich belieet sent, wiels see nich de Woarheit jleewen", nich? Un soo, daut es met de Kjoakj soo, wan wie dit unjadon nich vestonen, daut moakt onse Ehe lieden. Jo, soo wan wie von de twee Growes räden, wua wie dan bennen sent. Wie räden emma von twee Growes. Wie wellen aum Wajch sennen. Nich en dit Sied äwa de Moot gonen, nich en dit Sied, nich? Un wan wie nu en dit Sied sent, wua wie bloos wellen to aules jo sajen, un ekj nan daut dan, wie wellen ons aus een Foto hanlajen, ekj sie dien Sklow, un jo, ekj well bloos aules jo sajen, waut emma du sajchst, wan wie en dee Sied sent, daut meent, de Maun woat niemols dän Säajen beläwen, von daut hee actually eene Help haft. De Help, waut Gott dän Maun jäwen well, dee woat hee never haben, wiels de Fru sikj bloos hanlajcht, bloos to rein aules jo sajcht. Du weetst, waut mien Dad von mie säd, daut es ea wie ons befrieen. Hee säd, opp Kjast wudd see, wan de Prädja wudd froagen, west du die befrieen met Doft, dan wudd see sajen, kaust Papa froagen. Soo, ekj wia met aule aun dee Sied, wua ekj mie bloos to aules hanjeef. Un dise Fru vetald mie latst eemol, see säd, daut see haud opp Frues Stund jelieet, see sull unjadon sennen. Soo, see haud sikj väajenomen, see wudd bloos mol sea unjadon sennen. See wudd bloos mol to aules jo sajen un bloos mol nuscht jäajenaun räden un bloos fein sennen. Un dee Maun, aus see dan ieescht een Stootje soo haud, mau eemol haud de Maun jesajcht: Wanea woascht du mol wada soo sennen, aus du ieescht wieescht? Ekj jleich daut nich, daut du soo unjadon best. Daut es nich unjadon. Daut es nich, waut et meent, unjadon. Soo, wan wie en dee Sied em Growen sent, dan woat de Maun niemols dän Säajen beläwen, waut Gott fa am jeplont haft. Wan wie aun de aundre Sied em Growen sent, wua wie sajen: No, ekj bruk nich unjadon sennen, ekj weet selfst, ekj sie selfst kluak, du brukst mie nich väasajen. Dan woa wie niemols dän Säajen beläwen, daut wie kjennen unja Maun sennen. Un waut fa een Säajen daut es, daut beläwen sea väl Frues nich, wan see sikj selfst proowen doahan to brinjen, daut ekj kaun selfst sennen. See motten jäajen dän Maun gonen, wiels daut unjadon es nich. Es nich fa dise Tiet, oba es waut nich fa emma, dise Tiet, waut emma jo. Aula jesajcht woat. Soo, daut es eent von beides. Wan wie daut nich vestonen, waut unjadon meent, dan beläw ekj nich dän Säajen, oda du beläfst nich dän Säajen. Dan es nich de volle Eenheit doa. Un soo, un daut kaun met to doonen haben, daut wie Mana, wie haben nich aunjeleit, soo aus wie sullen, soo aus wie latst von räden. Daut kaun doavon häakomen, daut wie nich ons Poat jedonen haben. Soo, daut jeit toop. Wiels wie ons Poat doonen, daut wie aunleiden, daut de Frues kjennen äa Poat doonen, unjadon sennen, nich? Un wan daut oba uk nich, soo aus daut steit, daut jeit toop, un oba de Bibel jeft ons nich daut Rajcht, wan eena nich deit, daut de aundra dan nich brukt. Wie sent doawäajen schuldich, ons Poat to doonen, wan de aundra uk nich deit, nich? Jo, un wan ekj denkj aun dee, waut en dän Growen sent, wua wie sajen, daut wie bruken nich mea unjadon sennen, dan bruck ekj bloos aundenkjen aun de groote Oppgow, waut Gott dän Maun jejäft haft, un doa rätst du veleicht mol von, von aunleiden, beschitzen, vesorjen, schazen, leewen, dicht biehoolen, un soone groote Oppgow, aus Gott dän Maun jejäft haft. Well, wan irjent een Oabeida eene groote Oppgow kjricht von sien Wieet, waut hee schaufen saul, dan woat de Wieet doano sennen, daut hee daut doonen kaun. Hee woat veleicht een Trakta stalen, oda ekj weet, en de Army woat välmol jesajcht: Okay, waut kjricht hee? Wie woaren aul daut Äten stalen, wie woaren Jereetschoft stalen, un waut emma wie woaren stalen, du saust dise Oabeit doonen. Un wan Gott dän Maun dise Oabeit jejäft haft, es et nich bloos gaunz rajcht, daut hee dan to de Fru sajcht: Stal die doa unja. Stal die unja dän Schorn. Toom daut de Maun actually kaun de Oppgow doonen, waut Gott am jejäft haft. Mie sett soo, daut es de Säajen doabie. Jo, un daut es de Woarheit, waut kjenn wie sajen, daut es Gott. Gott es Woarheit, un daut es de Woarheit, soo aus Gott et ons jemoakt haft, soo aus wie sullen läwen. Un wan wie nich wellen unja dit läwen, dan go wie vom Schorn väa, wua sien Säajen es. Un soo, nu hab wie een bät von jerät, von soone Dinja, waut nich unjadon sennen es. Waut meent daut dan, die unjadon stalen? Waut meent unjadon sennen? Daut es eene goode Froag. Mie felt sikj soo, daut jeit goanich en eene korte Wajch to beauntwuaden. Daut es eene lange Auntwuat. Oba wan ekj daut wudd wellen en eene korte Wajch beauntwuaden, dan jleew ekj, wudd ekj sajen, huage Aunerkjanunk jäwen. Un aules huage Aunerkjanunk jäwen, daut es unjadon sennen. Wan ekj die huage Aunerkjanunk jäw met de Oabeit, waut du deist, dan haft daut nich met to doonen, daut ekj die bloos mott jehuarsom sennen. Dan haft daut met to doonen met, daut ekj, enne Städ daut ekj rauf kjikj opp die, kjikj ekj opp no die. Waut emma du sajchst dan von diene Oabeit, dan woa ekj daut ieeschte proowen, die Moot to spräakjen doaraun, enne Städ die to proowen to endren doaraun. Latst räd wie von Leew un Respakjt, waut ons fält, soo aus Gott ons jemoakt haft. De Fru haft hee soo jemoakt, daut doa eene Leew fält, un dän Maun soo daut een Respakjt fält. Daut haft nich met to doonen, daut wie groot sent, daut ekj well nu bloos haben, miene Fru saul mie respakjten, haft nuscht met soo to doonen, haft met to doonen, woo Gott ons jemoakt haft. De Fru krakjt soo, daut see well bloos jeleeft sennen, haft nuscht met to doonen, daut see nu selfstsichtich es, oda groot, waut emma wie daut nanen wellen, see well nu bloos daut eejne haben, Gott haft äa soo jemoakt, nich? Un soo mie felt daut bie, wan du sajchst daut, dän Maun huach Huach achten. achten, respakjten. Jo, dän huage Aunerkjanunk jäwen un dän unjastetten. Ekj wudd jleewen, daut wia daut baste waut ekj sajen kunn von unjadonen sennen. Un daut kaun sennen en siene Oabeit, daut kaun sennen en siene Jemeenschoft met Gott, daut kaun sennen en waut hee Kjinja belieet, oba am huage Aunerkjanunk jäwen. Daut es een grootet Dinkj von unjadonen sennen. Daut es waut ekj wudd sajen, waut daut meent, unjadonen sennen. Wan wie ieescht mank stoppen un sajen, okay, nu woa ekj, wiels mien Maun vesteit daut nich. Daut es wua wie jäajen daut gonen. Wua wie nich mea unjadonen sennen. Daut es wua wie von unja dän Schorn väagonen, daut wie nich daut nokomen waut Gott sajcht. Ooda wan wie eefach aufsajen. Un ekj weet von some Frues waut see feelen, see haben daut Rajcht to sajen, no, daut kaust du nich, to äa Maun. Un daut jeit dan aul jäajen daut von unjadonen sennen. Wie kjennen nich aufsajen, wie kjennen ons daut toop beräden. Ekj bruk bloos aun denkjen, un wan wie sajen, du wurscht mau eemol sajen, okay, daut näakjste Joa well wie ons dree mea Stapen pachten. Well, daut ieeschte, sent waut daut vesteit, waut daut meent, unjadonen sennen, dee woat proowen to unjastetten, Moot to spräakjen. Okay, well, wie wellen seenen, woo wie daut kjennen. Oba waut, wan ekj daut dan saj, daut woat nich schaufen. Wie haben bat nu aul väl to drock jehaut. Un nu noch dree mea Stapen, daut woa wie niemols doonen kjennen. Waut saul ekj doonen? Dee Fru, waut en dise Sied Growen es, waut bloos to aules Jo sajcht, dee woat bloos sajen, jo, un aun sikj selfst woat see denkjen, daut woat nich schaufen, oba waut emma hee woat jo weeten. De aundre Fru woat sajen, nä, daut woa wie never kjennen, soo bruckst nich mol denkjen, du kaust die nich mol dit aula, wiels dan noch dit. Dee, waut doa oba weet, waut daut meent, unjadonen sennen, dee woat sajen, waut see feelt, opp een gaunz respakjtvolla Wajch, proowen Moot to spräakjen. Wua see, dee woat dan veleicht kjennen sajen, oh, daut wudd eene goode Idee sennen. Waut wudd wie dan wellen? Noch mea Oabeida aunnämen? Veleicht jo haud wie soo drock met dit. Woo wudd wie dit nu doonen? Wudd wie dan noch mea Oabeida aunnämen? Opp dän Wajch dan haft see äa Besorjnis jesajcht. Un oba daut es opp een Moot to spräakjen Wajch, opp een respakjtvolla Wajch. Nu, wan wie sajen daut, daut ekj saj daut dan aul waut ekj denkj, un du deist doano. Ekj weet sea väl mol, aus et bie ons es dit jewast, daut ekj dän Wajch ha kunt ne Help sennen to die, wan ekj daut jesajcht ha, wan dan mau eemol jeit dee soo, oh jo, dan sell wie veleicht nich de Stapen renten, ooda, okay, dan woa wie ons Oabeida aunnämen, un aun dän Wajch ha ekj kunt ne Help sennen to die, met daut ekj jesajcht ha. Un daut haft mie scheen jegonen, daut jleew ekj, es krakjt dän Säajen waut Gott doa well haben. Oba daut haft uk soont jejäft, daut du die doano eenich woascht, okay, oba wie wellen doawäajen. Un dan es de Froag, waut deit de Fru dan? Wiels soone waut en dise Sied Growen es, dee sajcht dan bloos, okay, woascht du daut aul weeten. Un de aundre, dee sajcht dan, nä, du kaust nich. Daut jeft uk soont, daut Frues eefach mank stoppen un wellen gonen to Jan Wirt sajen, du kaust nich, mien Maun dee Stapen pachten. Dee woat daut nich kjennen. Un daut es wua ne Fru äwastaupt. Soone Fru, waut doa vesteit, waut daut meent, unjadonen sennen, dee woat doano proowen, Moot to spräakjen. Un dee kaun veleicht sajen, wan du die entscheidst, daut doano to doonen, ekj well mien gaunz Bastet doonen, om die halpen doamet. Sennen, daut see daut nich kjennen mea. Un dan, wan wie sajen, dan hab wie daut jedonen, dan es et soo utjekomen aus waut du sajchst. Un daut haft, aus waut du dachst, du wieescht rajcht. Daut haft aula fein jeschauft, wie ha kunt daut doonen, un daut haft fein jeschauft. Dan, wada, waut deit ne Fru dan? Well, soone waut sikj soo sea unjadonen stalt, sikj aus ne Footdakj hanlajcht, dee woat näakjstet Mol bloos noch väl dolla aus ne Footdakj hanlajen, wiels see woat daut aul bloos en, daut de Maun weet aulemol aules un ekj weet aulemol nuscht. De aundre, waut en de aundre Sied Growen es, waut doa soo fält, see well nich mea unjadonen sennen. Dee, eena wudd soo denkjen, dee saul dan jelieet haben, kjikj, dien Maun es rajcht. Oba daut es, aus wan dee de Uagen bät soo too sent. Aus wan dee daut met soo well to Sied schuwen dan, nich? Oba soone Fru, waut doa weet, waut daut meent, unjadonen sennen, dee wudd de Aunerkjanunk jäwen. Oh, du wieescht rajcht, daut haft jeschauft. Ekj frei mie, daut wie daut soo jedonen haben, aus waut du sajchst. Oba wan wie sajen, daut haft nich jeschauft. Un du hast die entschloten, du woascht doano de Stapen renten. Un ekj hab mien Bastet jedonen. Oba daut haft nich jeschauft. Daut ekj wia rajcht. Du hast nich kunt daut doonen. Daut haft kjeene Arnt jejäft, because du hast nich Tiet daut. Waut woat de Fru dan doonen? Well, dee waut en dise Sied Growen es, dee woat niemols bäta komen, see haft niemols waut jesajcht. Oba daut kaun sennen, see woat bloos ennalich betta woaren. Daut kaun uk aul goot sennen, daut mien Maun daut nich well doonen, oba waut well ekj doonen, ekj mott unjadonen sennen. De aundre, en dise Sied, dee woat sajen, daut säd ekj die. Daut säd ekj die, du hast sullt no mie horchen. De aundre, waut doa vestonen kaun, waut daut meent, unjadonen sennen, dee wudd dan proowen Moot to spräakjen. Veleicht wudd dee bloos stell sennen. Wiels waut bodat daut, wan du daut nich enwoascht, daut ekj daut ieescht aul säd? Waut bodat daut, wan du daut nich aundenkjst? Daut es nich miene Sach, daut es Gott siene Sach. Oba wan du dan mie Aunerkjanunk jefst un du sajchst, ekj haud sult horchen, dan soone Fru, waut doa well unjadon sennen, ooda waut doa daut vestonen kaun, waut daut meent unjadon sennen, dee woat doano Moot spräakjen. Dee woat doano opp een respakjtvolla Wajch Moot spräakjen. Veleicht soo waut aus: "Well, daut haft dit mol nich jeschauft, oba dan woa wie ons bat daut näakjste Joa wada aunnämen, ooda irjentwaut, daut woa wie noch kjennen." Un dit kaun sennen, ekj kaun die sea lowen, soo aus du daut jedonen hast met mie. Ekj hab väl Fäla jemoakt. Un woo du to mie jewast best, daut Metleet haben un mie unjastetten un, aus wan wie dise Dinja toop derchgonen. Wan daut veleicht fa miene Fäla jewast sent, oba daut es, aus wan wie de Dinja toop derchgonen. Oh, daut es krakjt soo. Ekj weet, eemol wia daut soo aus, well, aus onse jinjste Dochta soon Derchfaul haud, daut wie nich wisten, waut wie sullen doonen doamet. Wie kunnen nich utfinjen, woo wie mol to gonen, daut wie dee kunnen halpen doamet. Un daut wia groots ver see sikj befriet. Un dan weet ekj, een Owent bäd ekj doaräwa. Un ekj feeld soo, Gott jeef mie eene Auntwuat. Wie sullen dise Medizin brucken. Un dan dän näakjsten Dach kjeem et soo ut, daut äa Boyfriend to äa säd: "Wuarom well jie nich mol eenen Test nämen?" Un dan säd see daut to ons. Un dan säd ekj bloos fuaz: "Well, Gott haud mie nu groots jistren jesajcht, waut wie sullen doonen, wie wudden nu ieescht daut proowen." Un dan sätst du: "Wuarom wudden wie nich dän Test nämen? Wie foaren hia aulemol verbie, woa wie dän Test nämen?" Well, daut es soone Städ, wua ekj wudd ha kunt sajen: "No, Gott haft mie jesajcht, like, nu woa wie daut doonen, waut Gott jesajcht haft." Oba, because ekj aul väl mea mol dit beläft haud, daut du best väl mea rajcht, dan jinkj mie hia soo: "Okay, wan du soo sajchst, dan woa wie daut doonen." Un dan muak wie dän Test, un doa fungen wie ut, waut wie doonen kunnen. Soo, bloos wuarom haud ekj daut jeseenen, daut wan ekj mie daut hanjeef to daut, waut du wust, dan schauft daut väl. Un soo daut daut von beid Sieden es daut. Opp beid Wäaj. Jo, daut sent Dinja, gewoon leicht to mesbrucken, daut wie Macht brucken enne Städ, daut wie toop Dinja doonen. Un daut es, waut wie wellen proowen rut to brinjen, daut wie wellen toop, wie sent, hey, wie haben ons befriet, wie sent toop, wie sent en een Bunt, soo. Un wie wellen de Dinja toop doonen. Un wan irjentwäa saul biejäwen, like, wan see jeft irjentwäa, een von ons mott biejäwen, nich? Un wan een von ons mott biejäwen, dan sell wie Frues, Frues, daut well ekj to junt sajen, dan sell wie Frues leicht dee sennen, waut doa reed sent bie to jäwen. Wie hieeden von dit een poa Lied, waut wieren dee, 50 Joa befriet? See wieren nich Christen. Un see wieren aul 50 Joa befriet. Un dan fruach wie dee mau eemol: "Wuarom bliew jie toop? Aundre Lied gonen je aule uteneen. Wuarom bliew jie toop?" Un dan vetald dee Fru, daut opp äa honeymoon wia doa something jewast, daut see haud eenwajch jesajcht un de Maun haud een aundren Wajch jesajcht, un dan wia see enjeworden, een von an must biejäwen. Dan wia see sikj krakjt doa eenich jeworden: "Okay, en onse Ehe woat daut soo sennen, ekj sie dee eenje, waut doa biejeft." Un daut es waut et, like, daut es waut et doa jebrocht haud. Wan see wia emma haustich reed jewast toom biejäwen. Un ekj jleew, daut es een Poat von unjadon sennen, daut wie reed sent toom: "Okay, dan woa wie daut soo doonen, aus du west." Mensch, wie sent äare twee toop. Wie sent äare twee toop, jo. Waut wan de Maun siene Oppgow fa Gott nich utfelt, daut hee nich de Leida es, waut hee saul sennen? Daut es eene goode Froag. Veleicht jeef ekj een bät eene hoade Auntwuat opp dit, oba de Bibel jeft ons sea weinich Rum, daut wie dan nich brucken unjadon sennen, wan de Maun nich siene Oppgow utfelt. Daut es scheen. Daut es scheen Rum. Un dit es bie, nich bloos fa de Frues, dit es fa de Mana krakjt soo goot. Wan ekj, wie räden doa latst aul von, weet, wan de Fru nich unjadon es, daut de Maun doawäajen schuldich es auntoleiden. Un dit es krakjt soo, wan de Maun nich de Aunleidunk jeft, de Fru es dan noch schuldich unjadon to sennen. Daut schnitt nich auf, daut wan de eena nich deit, daut de aundre dan nich brukt, nä? Jo, ekj denkj aun dän Varsch, waut wie en 1. Petrus 2, Varsch 18, bat derch daut dredde Kapitel, de ieeschte Varsch finjen. Doa sajcht et: "Jie Kjnajchts, ieet june Harn un siet an unjadon, un nich mau de Frintliche un Leeftolje, oba uk de Veschrowne un Vedrisselje." Daut hieet sikj een bät interessaunt, oba daut es to hieren, de Kjnajchts, dee sellen äare Wieetslied respakjten, aus daut goode sent ooda schlajchte. Un dan em dredden Kapitel, de ieeschte Varsch, sajcht et: "Jrod soo uk jie Frues." Daut meent soo väl, uk wan du nich een fienen Maun hast. Un doa sajcht et: "Jrod soo uk jie Frues, siet june Mana unjadon, daut soone, dee noch nich no Gott sien Wuat horchen wellen, onen väl to sajen kjennen jewonnen woaren." Dit es een sea interessaunta Varsch. Daut sajcht, de Frues sellen äare Mana unjadon sennen, daut soone, waut noch nich aun Gott jleewen, daut dee woaren een Jetrakj haben doaraun, nich? So, woo kjenn wie nu jleewen, daut daut unjadon een schlajchtet Dinkj es? Daut saul een schmocket Bilt jäwen, wan daut unjadon rajcht vestonen es, rajcht jedonen woat, daut saul een schmocket Bilt jäwen. Jo, so. Krakjt. Un soo väl mol, wan wie Frues doano kjennen respakjten, wan wie sajen, du wieescht soone, waut noch nich wullen no Gott horchen, un ekj doano kaun respakjten, un ekj uk nich Ua ha toom horchen, no waut du sajchst, dan mott eemol kaun Gott krakjt daut brucken, toom die no auntrakjen. Un daut hab wie aul en soo väl veschiedne Ehes jeseenen, daut daut krakjt dän Wajch schauft. Un soo daut sitt soo, daut wan de Maun uk nich een gooda Maun es, doano kaun de Fru unjadon sennen, respakjtvoll sennen. Oba daut haft Jrenzen. Haft et nich? Jo, daut haft Jrenzen. Waut wan de Maun en groote Sind läft? Jo. Wan wie sajen, de Kjinja mesbrukt. Ooda eene aundre Fru nemt, ooda daut kaun uk de aundre Wajch sennen, daut de Fru daut deit. Waut saul de Partner dan doonen? Wan doa soone Dinja passieren, daut daut een Mesbruch es, dan jleew ekj, dan saul doa Help jesocht woaren. Daut jeit nich bloos derch to loten. Dan mott doa Help jesocht woaren. Na, wiels dis Varsch en 1. Korinta 7, Varsch 13, dee sajcht, un wan eene Fru eenen Maun haft, dee nich jleeft, un hee oba wellich es, met ar toop to läwen, saul see äaren Maun nich wajchscheiden. So, dis Varsch brinjt daut kloa rut, daut doa kaun mau eemol soone Tiet sennen, daut see am woat wajchscheiden. Nich soo? Un daut sajcht, wan, soo wan woat dee Tiet sennen? Dit es schwoa nu to sajen, krakjt soo ooda soo, oba wan de Mesbruch mank es, dan jleew ekj, es de Tiet waut to doonen. Dan fält Help to seenen. Dan fält Help to seenen, jo. Un soo, jo, daut es onbedinjt wichtich, daut du nu kjikjst, waut daut en Ordnunk es, nich? Soo, stal die eene Ehe väa, wua de Maun dise Dinja deit, wua wie väl mol von räden. Dee leit aun, dee beschitzt, dee vesorcht un dee schazt. Un de Fru es moodich un lacht, es dankboa un respakjtvoll. Daut es de Ehe, waut Gott jeplont haft. Dan kjenn wie latst von räden von eene schmocke Stap han. Okay, seenen wie ons näakjste Mol.